Hello, welcome to ABC in Zambian Languages. Today you will learn about numbers 1 to 10 in Lunda. Are you ready? One, one. Kamu, kamu. Two, two. Chuyedi, chuyedi. Three, three. Chusachu, chusachu. Four, four. Chuwana, chuwana. Five, five. Chutanu, chutanu. Six, six. Chutanu na kamu, chutanu na kamu. Seven, seven. Chutanu na chuyedi, chutanu na chuyedi. Eight, eight. Chutanu na chusachu, chutanu na chusachu. Nine, nine. Chutanu na chuwana, chutanu na chuwana. 10, 10. 10, 10. Mulenga wahinjukili hantetema yayeni nakumukwashaku nkaka yindi weyala mwitemba. Nkaka, dalelu nikuchinda di? Mulenga wehwili. Nkaka yindi watachikili kumwemweta nindi, chwaya chutachiki na chusumbi. Mulenga wenyikili. Ona kasumbi umu nakudakabaka. O, kudi cheñi ayedi anakuhitañana. Dichi hinikumona anyana kachusumbi asachu hikulondela mama yawu. Dichi chendeliwu chintampu wachindili yuma yikwawu. Wamweni mapupula awana. Ngwawa jitanu kumutondu. Malola atanu na kamu kunsa ya mukwakwa. Mpembi jitanu na chuyedi mwidimba. Nkemu jitanu na chusachu kwitala. Achuda atanu na awana mwiwulu. Ni amabwambu indi 10 anakuhema nguni. Ah, nkaka! Mulenga hakukaluka. Nayichindi yejima. Well done! You just learnt about numbers 1 to 10 in Lunda. Let's keep learning together. Don't forget to like this video, share, and subscribe to our YouTube channel, ABC in Zambian Languages. Goodbye.